Adek duc, orayo wunu cen arawa, okwanyo wunu chairman adek duc. Ote kwanyo opinion leaders, ote cako wunu wun neno ngo omio jo-ni pe otye amako gi, jo-ni tye atic aber. Ento kan, jo tye abedo i buc, ocero bino pworo piny. Kero bedo piny, ka iwoto wunu jo amako jo, en aleko ki jo okene tye i buc kany, ni omako jo pi kop aye kunu. Ento ka in iwoto inwongo jo ca, en aleko ki pwod iwot kunu, akemo ame idwogo kede kan, akemo moro adwong ape lare. Jo opuro i kulu duc, jo tye opuro ocere ba, kulu pe tye lobo moro ape ocel. Myero lobo imedde ngo? Otye atoro, dang otye agero oko. Dang en okelo toro, dang ka iwoto kunu, ka iwoto kan. Ka ngattoro timo aola aola tye ciko lobo i lakite, cite iye ite i kulu. Ento gin aman obino atimo, wan otic kede yore aber. Yore wan otic kede obedo me tero jo kong ongi i wanggi, naka gin jo ame oorogi-ni, okobbigi ni, "Calo wek kop adwogo lobo, katu kede tam me miyo wabed kede level a jo okene." Pien ka in iwoto ineno kunu, ineno ni wan otye amito miyo wabedo jo apat kede jo acel Lubanga. I caa-ni naka i lobo wan okobo jo puri, tye jo a lobo okene ma naka ki lobo acel i yo pur ame kadi dong ipit ginoro iye, kato ka wi lobo gin okobi ka imito bitela atela atela me doko.